Kan mo ti fek marye, mo mari ti bien gat mwa. Defwa li dir mwa, "Leve, mo lamour, leve, mo seriz, leve, mo gate, mo lalinn, leve." Aster li lev mwa sa, li dir mwa, "Ta leve, ta gro vas." To konn lavi, an? Enn fwa, li kouyonn mwa, li kouyonn mwa, li dir mwa koumsa, "To kone, mo pe al lapes enn nwit, gramatin mo pou vini boner." Mo dir, "To al lapes?" Mo dir, "Ok, to amenn pwason?" Li dir mwa, "Wi, mo amenn gro pwason." Kouyon la inn al zwe kart, ta, enn nwit, andeor, inn al zwe kart. Letan li retourne, to kone ki linn fer? Li pas sipermarse, li dir, ayo, inn al zwe kart, li pas sipermarse, li aste enn pwason. Li atann pwason la dezele, apre li rant lakaz. Letan li rant, li pran tant, li met la, li dir, "Gat, mo'nn fatige la, mo pe al dormi. Taler to lev mwa midi, parski mo'nn lapes enn gro pwason pou twa." Mwa kouyon dan tousala, ta, mo'nn kwi pwason la, mwa. Mo fer li dekwi enn sel kout la, li vinn ariv midi, ta, li leve, li dir mwa koumsa, "Ki to'nn dir, pwason la bon?" Mo dir, "Twa ki bizin dir mwa si li bon, kouyon, mwa ki'nn kwi." Mo dir, "Li bon pwason?" Li dir mwa, "Wi, bon." Li dir mwa, "To trouve, to mari inn lapes enn gro pwason?" Mo dir, "Zame dan mo lavi mo mari inn lapes enn pwason, ti so pri tou." Mo osi mo fer mesanste ar li, mwa, ki to krwar, mo fer mesanste ar li, mwa. Wi, to krwar mo per li, mwa? Mo fer mesanste ar li, mwa. Enn fwa, mo pe dormi, mo dan gran somey. Li dir mwa, "Gat, komie fwa to'nn tronp mwa depi nou'nn marye?" Mo'nn ferm mo lizie, mo pe dormi koumsa, kouma mo'nn mor, to konpran? Li dir mwa, "Gat, komie fwa to'nn tronp mwa depi nou'nn marye?" Li dir mwa, "Eta, to pe gagn somey?" Mo dir, "Non, mo ankor pe konte." Zot krwar zot pe kas pake, aster mwa mo fer mo lantre, mwa. Toulezour mo pe trap pake, ki pake ki ou pe panse? Pake dile, pake dite, mo travay dan sipermarse, kifer ou ena move panse? Dan lavi ena tou kalite, zot kritike, zot pa kone, aster zot pe dekouyone. Families, pare pou kas stres? Parski apre so premie reprezantasion ki'nn sold out, Alain Narainsamy pe fer enn repriz de so nouvo spektak le samdi 29 out a 20 er o teat Serge Constantin, Vacoas. Biye an vant a 400 roupi. Rezervasion sur le 55 04 81 28 ou sur le 55 32 66 16. Pa tarde pou pran zot biye!